ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထူပ်းၺႃးၶႃႈ ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ၶႃႈတေမႃးၵႃႈၼႄပၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၶႃႈၼႃႈ လၢႆးသမၵ်ႉထူင်ငိုၼ်း ပႄးယိူဝ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ပႄးယိူဝ်ႇ ဢၼ်မၼ်းၶႃႈၼႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ ပဵၼ်ထူင်ငိုၼ်း တႃႇႁဝ်းၶႃႈတေမႃးႁႃငိုၼ်းဢွၼ်ႇလၢႆးၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈႁႃငိုၼ်းဢွၼ်ႇလၢႆး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီမီးဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃငိုၼ်းပႄးၵႂၢင်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈ လၢႆႉၵႂၢင်ႈဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁႃမႃး ဝႃႈငိုၼ်းတေႃႇလႃႇဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁႃမႃးသႂ်ႇဝႆႉလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လၢႆးသမၵ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ တဵၵ်းလိင်ႉဢၼ်ၶႃႈဝၢင်းဝႆႉပၼ်ၼႆႉ တီႈတႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေမႃးၺႃးယူႇၼႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတႅမ်ႈဢဝ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႈ၊ တႅမ်ႈဢဝ်ၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈၼႃႈ၊ payeer.com ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ တေမႃးၺႃးၼႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမႃးၺႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၼႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမႃးၺႃးဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မီးမၢႆဢၵွၵ်းပၼ်ယဝ်ႉႁႃႉ၊ မၼ်းၵေႃႈ ပႆႇမီးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႆႇမီးတီႈၼႆႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပႆႇမီးၵေႃႈ တဵၵ်းတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးၼႆၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပႆႇမီးၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းထႅင်ႈတီႈၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးမီးၼႆ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးပႅတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ပႆႇမီးၶႃႈၼႃႈ၊ ပႆႇမီးၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းၼႆႉဝႆႉၵမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႃႈ။ တဵၵ်းတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပေႃးပႆႇမီးၼႆ တဵၵ်းတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇမၢႆဢီးမေးလ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈတေသႂ်ႇၼႂ်းထူင်ငိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ထူင်ငိုၼ်းပႄးယိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပႄးယိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ထႅဝ်ထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ သႂ်ႇမၢႆဢီးမေးလ် ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅဝ်ထီႉသွင်ၼႆႉၵေႃႈ သႂ်ႇၸွမ်းတီႈဢၼ်ပဵၼ်မၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆတီႈၶဝ်ပၼ်မႃးၼႆႉၶႃႈ 42952 ၶဝ်တေပၼ်မႃးၵမ်းလႂ်ၵမ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်း ပေႃးသႂ်ႇယဝ်ႉ တင်းသွင်ထႅဝ်၊ ထႅဝ်ၼႆႉၵေႃႈသႂ်ႇယဝ်ႉ ထႅဝ်ၼႆႉၵေႃႈသႂ်ႇယဝ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၼႆႉၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေသႂ်ႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈသႂ်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈဢၼ်ပဵၼ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈသႂ်ႇယဝ်ႉ မူတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေမီးမၢႆၵူၵ်ႉသူင်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဢီးမေးလ်ၶႃႈၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢီးမေးလ်ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသမၵ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ဢဝ်မႃးသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်းဢီးမေးလ်ၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈတဵၵ်းၼႂ်းၵၢင်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၼႂ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေသူင်ႇမႃးၼႂ်းၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈ၊ ၼႂ်းထူင်ဢီးမေးလ် ဢၼ်ၶႃႈယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄၵေႃႉၶဝ်ၼၼ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႅမ်ႇၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းသူင်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၽေးၶွမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ .com ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇမၢႆၵူၵ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁူၵ်းတူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်တေသူင်ႇမၢႆၵူၵ်ႉမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ 63581 ၶႃႈၼေႃႈ၊ 63581 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႅမ်ႈသႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ 63581 ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးသႂ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၶႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်တေပၼ်မႃး ပၢတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပၢတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉမၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ပၢတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ပၢတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတေသႂ်ႇၶဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ပၼ်မႃးပဵၼ် ဢေႃးတူဝ်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈမႃးမႄးမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႄးႁဵတ်းမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်မၢႆၵူၵ်ႉမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်မၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတၢင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေၵႂႃႇထွၼ်ငိုၼ်း ထုၵ်ႇငိုၼ်း ၸိူင်ႉၼႆ တေမီးမၢႆၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈလၢႆႈၼႆႉၶႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈလၢႆႈဢၼ်ၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ သွင်ထႅဝ်ၼႆႉၵူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ဝႆႉပၼ် ဢေႃးတူဝ်ႇ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝႆႉပၼ်ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလၢႆႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈမီးတူဝ်လဵၵ်ႉလႄႈ ပဵၼ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ တူဝ်လဵၵ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ တူဝ်လဵၵ်ႉတူဝ်ယႂ်ႇ တူဝ်ဢင်းၵိတ်ႉတူဝ်ယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ A ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ A ၼႆၵေႃႈ ဢႅတ်ႉသ် ၼႆ တေလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးတူဝ် 1 2 3 ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေလႆႈမီးတူဝ်လဵၵ်ႉၽွင်ႈ တူဝ်ယႂ်ႇၽွင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေလႆႈသႂ်ႇပႃးၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေသႂ်ႇၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် သႂ်ႇယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တဵၵ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈတုမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႅၵ်ႉသ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႅၵ်ႉသ် ၵွၼ်ႇထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇမၢႆပၢတ်ႉသ်ပွတ်ႉယဝ်ႉ သႂ်ႇမၢႆၵူၵ်ႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်း ၼႅၵ်ႉသ် ၼႆႉၶႃႈ။ ၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် တဵၵ်းသႂ်ႇမၢႆပၢတ်ႉသ်ပွတ်ႉ သႂ်ႇမၢႆဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးယဝ်ႉ တေမႃးၺႃးထႅင်ႈၼႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ သႂ်ႇမၢႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၶႃႈၼႃႈ၊ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈမိူၼ်ၵၼ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ယူႇတီႈမိူင်းလႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းလိူၵ်ႈမိူင်းၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတီႈမိူင်းလႂ်ၵေႃႈ တဵၵ်းလိူၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်သင်ဝႃႈ ယူႇဝႆႉတီႈမိူင်းထႆး ႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈမိူင်းထႆးၼႆၵေႃႈ လိူၵ်ႈမိူင်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ယူႇဝႆႉမိူင်းႁဝ်းၼႆၵေႃႈ သႂ်ႇမျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းလိူၵ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းလိူၵ်ႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ပဵၼ်မိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေသႂ်ႇၸိုဝ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေသႂ်ႇဝႃႈၼႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးသႂ်ႇၸိုဝ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသႂ်ႇၸိုဝ်ႈၵေႃႉၶဝ်ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇ ၸွင်ႇၸိုဝ်ႈၵေႃႉၶဝ် မီးသွင်တူဝ်မႃး ၽႂ်ႁဵတ်းၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၶဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးတႃႇသၢမ်သၢင်ႈၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်ၶႃႈၼႄမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လၢႆးပိုတ်ႇၽေးယႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆၸိူဝ်းၼႆႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းတေႃႇလႃႇ ပဵၼ်ငိုၼ်းယူႇရူဝ်ႇ ပဵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ BTC ပဵၼ်ပိတ်ႉၵွႆႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် တေၵႂႃႇႁပ်ႉငိုၼ်းတၢင်ႇတီႈၼႆႉ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၶႃႈတေၸၼ်မႃးၸမ်ၸမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆပဵၼ်မၢႆဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်တီႈၼႆႉ ၵႂႃႇဝၢင်းပၼ်ပိူၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈယွၼ်းမၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆၽေးယႃးၶဝ်ၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႉၽေးယႃးၶႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈ ပၢင်ႇဢၼ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပႆႇသူင်ႇငိုၼ်းမႃးၼႂ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ် ပေႃးဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် တေၵႂႃႇထုၵ်ႇငိုၼ်းၼႂ်းၼႆႉၶႃႈ ၼႂ်းဝႅပ်ႉဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၵပ်းသိုပ်ႇၵႂႃႇပၼ်မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ တဵၵ်းဢဝ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းဢဝ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ပဵၵ်ႉၵွႆႇၶႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းဢဝ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈပွတ်ႉသ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၶႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးလႅင်းမၼ်းၶႅမ်ႉ မၼ်းတေၼၼ်ႉဢိတ်းၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇၼႆႉၶႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႈ ၵႂႃႇဝၢင်းသႂ်ႇတီႈမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၶႃႈ၊ တီႈၶႃႈႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇဢဝ်လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇလိင်ႉတီႈၼႆႈၵႂႃႇၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႉပီႇလိင်ႉၼႆႉၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးဝၢင်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႂ်ႉၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးဝၢင်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ဝၢင်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်တေသႂ်ႇတီႈႁဝ်းၶႃႈ တေထွၼ်ငိုၼ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးဝၢင်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉ ဢိတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇၼႂ်းထႅဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈၼႆႈ ဢတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢိတ်း ဢတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇတဵၵ်းတီႈၼႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၵွပ်ႉပီႇသႂ်ႇလိင်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵွပ်ႉပီႇမႃး တီႈၼႂ်းၽေးယႃးၼၼ်ႉ မႃးသႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇတီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၶဝ်တေသိမ်းပၼ်ဢေႃးတူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးၵႂႃႇထုၵ်ႇငိုၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မၼ်းတေၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၵၢတ်ႉ တေၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းထူင်ငိုၼ်းၽေးယႃးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၶႃႈၵပ်းသိုပ်ႇပၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵႂႃႇမႃးမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဵတ်း တေၶၢမ်ႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈလႆႈယူႇ 1 တေႃႇလႃႇပၢႆ 24 ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးလၢတ်ႈၼႄပႃး တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်းၵေႃႉၶဝ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးမၢႆၽေးယႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢႆၽေးယႃး မၢႆပိၵ်ႉၵွႆႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇမႃးထုၵ်ႇဢဝ်ၼႂ်းဝႅပ်ႉၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈၼႄၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ သွပ်ႇထၢမ်ၶဝ်ႈမႃးလႆႈတီႈၼႂ်း မႅတ်ႉသဵၼ်ႇၵျႃႇၵေႃႈလႆႈ ၼႂ်းၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၵေႃႈလႆႈ ၶႃႈတေဢဝ်လိင်ႉမၼ်းဝၢင်းပၼ်တီႈတႂ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႃႈမၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ငိုၼ်းႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမီးငိုၼ်းတေႃႇလႃႇၼႆၵေႃႈ တေႃႇလႃႇၶႃႈပႆႇမီး ၶႃႈတေႁဵတ်းမႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်သုၼ်ႇသုၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉပဵၼ်မၢႆၽေးယႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ပဵၵ်ႉၵွႆႇ လၢႆႉၵွႆႇမႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၶႃႈၵပ်းသိုပ်ႇပၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ တေပဵၼ် BTC ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ BTC ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ တေပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လၢႆးသမ်ႇပၵ်ႉၵၼ်လႆႈ ပဵၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၸွပ်ႇထၢမ်ၶဝ်ႈမႃး မိူၼ်ၼင်ႇၶႃႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ် တီႈဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ၵေႃႈထူပ်းၵၼ်ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။